Diôbelsczé zelëskò. Żił na północnëch Kaszëbach jeden gbùr. Béł chłop robòcy i spòkójny, a żił z białką swòją Francyszką i z sąsadama w jedno w zgòdze. To baro gòrzëło diôbła, chtëren sã wtenczas jesz krącył na zemi. Pòòrôł òn swòjima pazurama kawał rolë, chtërny nicht nie ùprôwiôł, i zasadzył tobakã. Lëdze tegò dzywnégò zelëska nie znelë, a nicht nie wiedzôł, jak sã òno nazywało. Rôz szedł nasz gbùr kòle diôbelsczi rolë, òbzérôł dzywné zelëskò z wiôldżima, dłudżima lëstama. Diôbeł przëstąpił do niegò i rzekł: Të mëszlisz bëc baro mądri. Wiész të, jak to zelëskò, co jô tu zasadzył, sã zwie? To të gwësno w twòjim żëcym nie wëzgòdniesz. Gbùr mądrala òdpòwiedzôł markòtnie: Co të wiész, to jô wiém. Jô sã dowiém, jak twòje zelëskò sã zwie. Wiatujma sã, rzekł diôbeł. Pòwiész të mie w trzech dniach, jak mòje zelëskò sã zwie, tedë dostóniesz całą mòją rolã. Nie wëzgòdniesz të ale, jô weznã twòjã dëszã. Gbùr sã z diôbłã wiatowôł. Jak przëszedł dodóm, żałowôł baro, że tak letkòmëslnie swòjã dëszã stracył. Smùtny ùsôdł so na ławie przë piéckù, spùscył głowã, nie jôdł i nie pił. Co të jes taczi smùtny? Zapëtała sã białka. Ach, kòchónô Francyszkò, ze mną je baro zle. Ni mdzemë ju długò ze sobą żëlë. Mie wnet diôbeł weznie. I òpòwiedzôł ji ò diôbelsczim zelëskù i ò wiatowanim. Białka sã rozsmiała i rzekła: Ò taką drobnostkã le sã nie kłopòcë. Jédz i pij, jô wëzgòdnã, jak to diôbelsczé zelëskò sã nazywô. Drëdżégò dnia reno białka sã wëzeblekła, wlazła w beczkã ze smòłą, rozprała pierzënã i wëlała sã w piórach. Pióra sã do smòłë przëlepiłë, a babskò wëzdrzało tak, jak dzywny ptôch. Tej szła na rolã diôbelską, łazëła midzë zelëska pò brózdach, a robiła tak, jakbë lëstë chcała jesc. Diôbeł przëlecôł na swòje pòle. Mëslôł, że dzywny jaczis ptôch jegò zelëskò rwac i jesc chce. Abë gò wënëkac, klaskôł w rãce i rëkôł: Brzëdkô sowò nocnô, wëlezë z mòji rolë! Nié dlô cebie jô tobakã sadzã, précz z mòji tobaczi! Skòro białka le słowò tobaka le ùczëła, zwiornãła chùtkò dodóm. Ùmëła sã i pòwiedzała chłopù, jak sã to diôbelsczé zelé zwie. Trzecy dzéń nadszedł. Bies sã ju cesził, że gbùrską dëszã zarobił, i sã smiôł przez swój całi diôbelsczi pësk. Jak gbùr do niegò przëstąpił, rzekł: Jak to mòje zelëskò sã zwie? Wëzgòdni, abò jô cë kark skrącã. Gbùr òdpòwiedzôł spòkójno: Tobaka. Tobaka sã twòje zelëskò zwie, të głupi pùrtkù. Diôbeł przegrôł, rozgòrził sã i ùcekł bez dëszë gbùra do piekła. Gbùr zatrzimôł diôbelską rolã z tobaką. Tak pòznelë lëdze na Kaszëbach tobakã. Sadzëlë, żniwilë jã i pòmłolë jã do zażiwaniô. Dzys jesz na Kaszëbach nazywają rosnącą na pòlach tobakã diôbelsczé zelëskò.